Ma kɔn ma ci kɔrɔ kɔn dur wec kui̱ kɔn luɔt ɛ gua ma jin ma. Ma jin na dur wec ma jin ma. Ma wec ma pa yɛ tar ma, wec ma bɔ bi jɛn bi jin ma ma. Te kɔn nin ŋuan dɛ, te kɔn ma ni ma. Ma jam kɔn ma jin ma. Te ma jin ma. Kɔn kɛ kɔn garɛ ma jin ma. Ti na rɔ kɛn da dur ma. Jɛn a kɔn wec ma, ma bi kɔn ma dia ri jin na. Kɔn a. Jin a bi kɔn a jogi ma jin ma mo ne yo ma jin. Bɛ dɔŋ bä kɔn muɔ̱ny na juat ji̱n bi kɔn tok yɔ kɛ Arsenal kɛ nɛma jɛn mɔ. Ci tok yɔ kɛ nɛma, an bi tok kɛ nɛma, bi tok. Bi tok, a? Bi tok, bi Arsenal bi ɣɔn. Yɔ mi ci nyani yɔ, bi Arsenal ɣɔn. Bara mɔ wä Arsenal dan yɔ, bɛ nyin mi tam la jɛn. Wä na, wä na can a bi tɛr gan. Can a bi tɛr ma, ci na lu a bɔdɔl. Ma yɔ, an bi tok wala jɛn. Ba tok, ba ko tok ma. Okay. Mara nɔ ni ma wɔ na ma. Kɛ mi diɛw lɔkɛ. An ta̱a̱ ni ŋuan kɛ bɔt mi camɔ. Wi̱c wee jɛ lɔŋ kɔn bä nɛn kä yɔm mi thɔŋ an kɔn dämaar a wam mi te ni wam. Te ni ŋuan kɛ bɔt mi camɔ mi te ni ka diɛw lɔkɛ te ni wä camɔ dämaar. Bi yɛn. Banɛ ni kä yɔm ni dɔɔr kɔŋ ni. Ti nɛ ni ŋuan kɛ bɔlɛ cɛn mi cam nɛ mi nɛ nɛ dɔɔr. Kä yɔm yɛn ni wi̱c tɛn ciɛŋ ŋäc yɛn mi te yɛn. Ri banɛ la banɛ ben ciɛk kɛm ŋuan ni. Ni kul beri ŋuan. Wi̱n lɛ ri la ben yɛn ci cam ŋuan ben yɛn ci ciɛŋ. Banɛ yi cam. Ni yɛn ben ma. Lɛ tɛ fi. Ay, wa mi ci lɛn ma Amerika kua da̱a̱ŋ wa. Ay, wa. Wa ma. Wa ci lok na. Ŋuan kɛ. Bä buk ŋuan le. Ŋuan kɛ. Ŋuan kɛ. Bi jaŋ ma. Bi ban jaŋ wa. Ma, ma. Ma kiri ma. Yuga. Ma na kula din din ma ba wa wuje me kwidu ma. An ma na pan ma kuri di ken jam ma ba no ra di jam ma. An ma kila na ba di lera kamra ma. Ni lera ni na ba jalong ma tari yo na nga jabel wala ma. Daga ma na ma ta ba jalong ma. Ni ma ta ma di di te ngun ma te o dol wala ma ni. Yin leng leng. Iti leda kamra. Gomi. Ha? Gomi. Gomi ma. Kasa para ma. Kasa para. Ma lagi bai jalong ma. Jen jen ma. Chale di safara. Safara. Jagua ma. Tiaga tiaga jagua. Mun nogi abade wadi ko mun mani ki chingo lagi ma jabai jalong. Kula ben lagu kola kamne era ante wa. Akade kola kamra de ki kamra ro. Ni kula mun na kate walo ira ki jen. Mo ji kate walo. Ha? Bi yɛn. An ma banɛ kä tuɔr marɔ ni. Ya mo ro pa ben lagu. Ha? Diɛ wä da marɔ. Kula bɛn mɔ ni. Wa li lo tin. Ko rum ni. Ha? Ko rum. Ko rum kɛ lɛ duma. Oh, lɛ ko rum. Oh, ti ni yo no. Man gua ma. Bra ko kamera di. Ma chul kamera ma. Bra ko kamera. Ma. Yena nyuno. Oh, thank you so much.